ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓማ ሓይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና አነብት ህሌነ። ዲብ አቃሊም ግብለት ምግብ ወዐንሰባ መናሰበት 20 ዩንዮ አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ እግል ዓኢላት ሹሀዳ ሰዳይት ገብአት። እብ አሳሳ ለበጽሐተነ ሐብሬ ዲብ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሐይነባ፣ ሕሽመሌ፣ መንደፈራ ወደርዓ ለአትፋገረው 52,725 ናቅፋ እግል 48 ዓኢላት ሹሀዳ ትወዘዐት። እምበል እሊ ሸዐብ እዳረት ደዋይሕ ቺበራሶ፣ መስገሎ ዙላ፣ ሐይነባ፣ ሕረት፣ መንደፈራ ወደርዓ 65 ጽመድ አብዕረት እንደ አትበገሰው፣ ግራህ ናይ 45 ዓኢላት ሹሀዳ ዲብ ለሐርሶ ዲብ እዳረት ደዋይሕ መንደፈራ ወመስገሎ ዙላ ህዬ አስነዮት አብያት ዓኢላት ሹሀዳ ገብአ። ሕድ እባ ለአትሸቤህ ገበይ ዲብ አቅሊም ምግብ እበ ስካን እዳረት ምዴርየት ምግብ መዲነት አስመረ ለአትፋገረ 50,000 ናቅፋ እግል ግድዓት ዓኢላት መቃርሐ። ሸቃለ መአሰሰት ሕኩመት ዲብ ምዴርየት ሐጋት ህዬ፣ ምን ማህየቶም ለአትፋገረው 30,000 ናቅፋ እግል 10 ዓኢላት ሹሀዳ ክምሰል ትወዘዐ ወኪል ኤሬና ሐበረ። አንፋር ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ምዴርየት ገልዐሎ እግላ ለህለያ ሐምስ ሕጉዛት ዓኢላት ሹሀዳ እግል ክል ምነን 6,000 ናቅፋ ሰዳይት ወደው። ዓኢላት ሹሀዳ ሰድየት ክፋል ፈዓልየት ፊነ ሸሀዳቱ ለቤለው ለሀይበት ረአይ እሊ፣ እብ መናሰበት 20 ጁን ዲብ ብሩር እግላ ለአናብሮ ዓኢላት ሹሀዳ ለአትገቢ ሰዳይት ራሐት ደሚር ክምሰል ከልቀት እቶም ሐቆ ለሸርሐው እተ ለመጽእ አውቃትመ እብ ገበይ ንዝምት ክምሰል ለአተላሉ አከደው። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ኡስታዝ ረሺድ መሐመድ ዑስማን እብ ጀህቱ፣ እላ እብ ምራድ ኖስ ለአትነሰአት ምስዳር ለትሓልፈ ልእከት ክብድት ሰበትታ ዲብ ክል ድዋር እግል ልግባእ ወክምሰል ዓዳት እግል ልትለመድ ክምሰል ወጅብ ቡ ሸርሐ። ሰዳይት ለገብአት እግሎም ዓኢላት ሹሀደ ህዬ እብ ሕኩመት፣ መአሰሳት ወእብ ብሕተ እግላ ገብእ እግሎም ለሀላ በርናምጃት ሰዳይት ወመራዐየት ሐምዴሆም ቀደመው። ዲብ አቅሊም ምግብ እብ መናሰበት አምዕል ሹሀደ ኤሪትርያ ምን ዮም 17 እስክ ዮም 19 ጁን እብ ምራድ ኖስ ተበርዓት ደም ገብአ። እብ አሳስ እሊ፣ አንፋር መክተብ እዳረት ምዴርየት ዕዳጋ ሐሙስ ወሰብ ምራድ ኖስ ላቶም ስካን ፈናኔን እተ ክምሰለይሁመ ሸባባት ወንጌላይት ለቱራይት ከኒሰት ኤሪትርያ ወብዕዳም አፍራድ እብ ዓመት 181 ዐሺን ደም ትበርዐው። ለበርናምጅ አተላላይ ናይላ መዓወነት መሕበር ሰብ ምራድ ኖስ ላቶም ሃይበት ደም ወከደማት ባንከ ደም ኤሪትርያ ለገብአ ወወራታት አንገፎት አርወሐት እግል ልሰርግል ለትበገሳቱ። መሕበር ሰብ ምራድ ኖስ መትበረዐት ደም ኤሪትርያ ዲብ ሰነት 2006 እብ ሕድድት መቅደረቶም ለአትበገሰ እት ገብእ፣ ዲብ ሰነት 2013 እብ ደረጀት ወጠን ክምሰል ተአሰሰ ልትአመር። አክባር ዲብ እለ ተመ።